Mersi Onorab. Mersi Msye Spiker. Bonzour tou dimoun. Sa Lasanble in ekout pep Seselwa letan i kontinyelman pe demande ki nou rod bann solisyon pour anmenn sanzman dan fason fer pour ki zot kapab benefisye avek en bes dan kou bann komodite manze a en pri pli abordab posib. Dan sa Lasanble lannen pase, nou'n anmenn diferan Mosyon kot nou'n koz lo size STC. Nou'n demann pour zot, atraver zot Board, pour rod bann fason ouswa solisyon pour fer sa vin en realite pour Seselwa. Nou'n avek en nouvo perspektiv demann STC pour reget son manda orizinal, pour fer son prodwi aksesib e tou lakour e anmenn prodwi a pri pli meyer marse. Me parey Prezidan menm in dir, i pa ekout nou bann lentervansyon, i paret STC osi in pran menm lelan. Sef i dir, tou i fer parey. Nou, nou pa dan Legzekitiv. Nou vin anmenn mesaz pour zot, me zot pa oule tande. Nou koz lo sa ziska ki ansyen CEO in demisyonnen e lenpresyon i ki presyon ti tro for. Mwan, mon'n konpran ki sa madanm pa ti pare pour sanz striktir shopping experience STC e i ti pli vo mye konsantre lo son magazen ki vann lenz ki osi baze dan Hypermarket, pa lwen ek laboutik meb Green Island Construction Company. Onorab Henrie pe sey montre ankor atraver sa Mosyon akoz fodre ki STC i sanz son striktir pour retourn ver son manda, akoz son lentere e nou lentere lo sa kote latab i pirman pour benefis pep Seselwa atraver disponibilite en landrwa kot en fanmir i kapab akse tou bann marsandiz de baz a en pri pli meyer marse dan pei antye. Msye Spiker, sa lentervansyon ki Onorab Henrie in fer in enn vreman detaye atraver evolisyon STC, par montre bann sif biznes ki sa lakonpannyen in fer pandan son levolisyon. Enn bann detay ki'n vreman sok mwan i sa depans ki STC in fer apropo son bann lokasyon ki i peye. Tou bann lezot manm in repet sa. Nou'n tande ki apre ki STC in ouver Homewares and Builders Depot e Hypermarket ant 2014 e 2016, nou'n vwar en logmantasyon 38 milyon roupi. Letan nou reevalye sa, nou bezwen demande si sa Board sa lakonpannyen in pran bann desizyon responsab. Me Onorab Sebastien Pillay i dir, se nou ki pe rod fason pour benefisye nou bann zanmi ouswa group siporter, alor mon bezwen get pli pros. Msye Spiker, eski zot in sezi byen letan Onorab Henrie in dir ki STC i bezwen lwe en lokasyon La Digue avek en Msye Grégoire Payet pour 60 mil roupi par mwan ki fer 720 mil roupi par an? Ki La Digue gouvernman, apre ki zot in partaz later L'Union Estate, SMB pa'n ganny en bout ki apre STC ti a kapab benefisye. Olye fer aksesib en morso later pour sa antite ki son manda i pour fer manze, manze, Msye Spiker, vin pli bon marse dan sa pei, zot kontinyen fer sa lakonpannyen pey bann gro lokasyon olye donn li en bout later gouvernman. Kot STC warehouse i ete lo La Digue, i pa pour zot, me i en lease avek gouvernman ki date le 9 Mars 2017 pour 5 an a en kou 108 mil roupi, 108,720 roupi par an. Me tou sa later otour, Msye Spiker, en total plis ki 5 mil met kare dan sant La Digue, ki mon kontinyen repete, i pour Parti Lepep. Onorab Sebastien Pillay, lekel ki'n rod benefisye son lekor? Msye Spiker, nou'n tande ki STC pe pey Parti Lepep 850 mil roupi par mwan pour son Builders Depot. Si sa gouvernman ti annan lentere Seselwa a ker, zot ti a rann sa propriyete Leta, e sa larzan ki fer en total 10 milyon 200 mil roupi par an ti a retourn dan pos Seselwa olye dan pos Parti Lepep. Eski sanmenm sa donn loportinite nou bann dalon, Onorab Pillay, ou ki sekreter pour kominikasyon lo Komite Santral Parti Lepep? Msye Spiker, an Me 2014, gouvernman Parti Lepep ti pran de bout later konble. De bout, Msye Spiker, de. Zis obor Builders Depot ki obor highway ki ozordi ankor vid, parey sa bann Pralen ki zot in depans 2 milyon roupi lo la. E zot in pas bay avek Parti Lepep pour 60 an, a en pri zis 131 mil roupi par an. Me sa menm gouvernman i aksepte ki en lakonpannyen Leta i pey en lokasyon plis ki 10 milyon roupi par an dan en antite prive, en parti politik ki li menm li, Mr Speaker. Be zot, Mr Speaker, oli good governance dan sa zistwar? Zot in annan plis ki 1 an pour sey rektifye sa bann problenm, Mr Speaker. Me non, zot pa'n kapab, Mr Speaker. E la Onorab Pillay a dir nou vin pli kler pour vin dir nou ki nou oule avek STC. Be i pa vwar ki fodre fer? Menm kan nou'n dir zot, nou'n vwar klerman ki STC pa la pour delivre en servis, me pour anrisir kont Parti Lepep direkteman, Mr Speaker. Nou ti a ekspekte en gouvernman responsab pour met sa trwa bout later konblaz ki Seselwa li in ser sang pour peye ansanm, e zot in fer li disponib pour STC fer son devlopman. Zot pa ti pou vwar zot lekor pe pey sa groser rent si zot landrwa ti pour zot, e Seselwa ki ti pou benefisye, e non pa nou bann dalon, Onorab Pillay. Dan ou ka, ou parti ki benefisye lo tou le trwa bout later ki ti pour pep Seselwa, me zot in pran akoz zot ki dan gouvernman. Mr Speaker, letan nou vwar rent ki STC i bezwen pey Hypermarket, la ou vreman bezwen dir ki sa gouvernman in kas ek kwen. Sa batiman kot hypermarket i pour en lakonpannyen ki pour gouvernman, ki pour gouvernman Sesel, ki apel Seychelloise d'Investissement. Eskiz mwan, Onorab Pillay, mon'n mal lir, wi. Société Seychelloise d'Investissement, mon repete. Mersi, mon kontan ou fer mon repete. Li son manda i pour zer bann lakonpannyen ouswa bann par ki gouvernman i annan. Lo son sit mon vwar lalis tel ki STC, of course. Sa ki zot fek envestir ladan: Île du Port Handling Services Limited, zot pe rod dimoun pour aste share, Thai Union, L'Union Estate, IDC, Seychelles Postal Services, SEYPEC, Petro Seychelles, Paradis des Enfants e Land Marine Pty Limited. Yer Onorab Henrie ti mansyonn Land Marine pour kolabore pour get bann kou servis ki ofer STC lo por. Zot pa lwen dan sa zafer, zot lanmenm la avek Société Seychelloise d'Investissement. Land Marine i osi en lakonpannyen ki group Corvina, enn bann pli gran group biznes ki egziste Sesel, ki mon'n mansyonnen dan sa Lasanble lannen pase, e byen profitab, i osi annan 15 poursan par ladan. Zot tousala zot menm menm. Mr Speaker, gouvernman ti akimil en det atraver bann envestiser ki ti envesti dan sa proze hypermarket i ete, espesyalman akoz sa bann envestiser ti servi sa menm later konble, ti pour nou, konman garanti pour fer biznes. Alor letan i ti'n rankontre problenm, later konblaz ki pour gouvernman in reganny sezi par labank ki pour gouvernman, gouvernman i annan 70 poursan par ladan. Alor pour li menm menm, zot in pran sa det pour zot, sa Société Seychelloise d'Investissement. Zot in pran sa det pour zot menm avek Nouvobanq. Alor prezan zot bezwen bous sa trou e zot met en antite gouvernman dan sa landrwa. Apre zot fer en antite ki STC pey zot, zot rent. E li son vizyon, Société Seychelloise d'Investissement, se pour maksimiz retour pour bann ki annan par dan sa bann biznes ki mazorite i kontrole par gouvernman. Alor maksimiz profi pour son lekor. Dan sa ki mon fek eksplike, mon vwar en zafer pe tourn an ron. Mr Speaker, sa bann lakonpannyen ti pran en desizyon pour met sa gro siny ki alimen lo sa batiman hypermarket, sa lakonpannyen Société Seychelloise d'Investissement, a en kou ki nou konpran ti kout 240 mil roupi, son lansenny ti koute. I pran sa larzan ki ou'n aste ponmdeter avek pour met en zoli siny lo son batiman. Ou ki peye sa batiman. Sa gouvernman pa enterese fer desann pri lavi, Mr Speaker. Mr Speaker, tousala i bann rezilta bann desizyon lenvestisman par dimoun ki dan gouvernman. En gouvernman ki wit minis e kat MNA lo Komite Santral Parti Lepep. Oli konfli lentere? Zot tou zot responsab pour sa bann desizyon ki'n ganny pran. Sa gouvernman ki li menm in dir zot pe rod solisyon pour fer desann pri lavi. Mr Speaker, nou'n ganny akize ki nou le ferm STC. Me dan ki bout sa Mosyon ki sa in ganny dir? Mon pa vwar. Onorab Sebastien Pillay i dir ki nou bezwen vin dir klerman ki kalite striktir nou le. Be si apre tou sa zefor ki Onorab Henrie in mete pour montre klerman ki dan sa form ki STC pe fonksyonnen ozordi, Msye Speaker, i pa dan lentere sa group dimoun ki sipoze benefisye avek STC, ki ankor ki nou kapab met devan? Onorab Leader Lopozisyon in dir ki solisyon i dan lanmen Legzekitiv. Nou vin met bann difikilte pei devan e nou pronons nou lekor lo bann solisyon. Nou fer bann travay pour montre ki bann opsyon ki devan nou. Piblik in dir ki zot oule en landrwa ki garanti en pri pli ba dan pei pour bann komodite de baz. Zot pa pe vin rod en shopping experience, me en fason pour abes zot depans lemwan e zot le li vitman. Sif 2013/2014 in montre 40 poursan popilasyon i dan lapovrete Sesel. Nou'n ganny dir ki nou pep pa an bonn sante e souvan sa i lye avek kalite manze ki dimoun i annan akse avek. Msye Speaker, kot son head office lo Latanier Road, STC i deza annan bann fasilite, bann gran warehouse enorm kot tou son bann marsandiz in fini ganny stoke dan en fason ki pa pou tro difisil pour konverti li dan en stil no frills shopping parey Lidl's. Mon krwar, Msye Speaker, ki Onorab Basil Hoareau pa'n konpran ditou propozisyon senplifye sistenm STC. La i le fer retourn pri kontrol. Akoz zot pa sey sa fason fer ki direkteman a zot porte? Nou pou adopte pri kontrol letan bann servis enplimant sa napa ase staff deza? Onorab i le nou adopte stil Maurice e adopte en dimoun ki get koripsyon dan son sistenm. Be akoz i pa dir nou ki li pe fer konman en manm Parti Lepep pour eksplik nou sa ta manboulouk ki nou pe koz lo la? Ki i kapab fer pour eksplik son bann koleg parti ki bout ki koripsyon e osi idantifye konfli lentere, Onorab Pillay? Mon apresye, Msye Speaker, atraver ou, ki Onorab Hoareau ki ou aksepte ki koripsyon, Onorab Basil Hoareau, ki ou aksepte ki koripsyon i ogmant pri lavi dan pei. Wi Onorab, nou pe sibir sa bann konsekans koripsyon dan tou kwen nou pei. I normal zot, zot pa vwar e zot pa konpran, Onorab Pillay, akoz zot, zot in benefisye e zot ankor pe benefisye. Mr Speaker, sa bann fasilite i la, me STC i bezwen reget sa bann lezot servis ki pe ofer. Order, order! Onorab. Non, non, non. Non. Onorab Pillay, Onorab Pillay. Son parol in dir zot, i pa'n nonm ou, i pa'n nonm personn. Non, in fer referans avek ou. Ou le mon repete? Pardon? Non, non. Ler in dir zot, i pa'n nonm personn. Ok? Non. Non, ou non in ganny nonmen avan, me napa nanryen pour fer ek sa. I pa'n vin direkteman lo ou. Ok? Onorab, kontinyen. Eski ou ti a kontan mon klarifye, Mr Speaker, silvouple? Kontinyen, Onorab. Mon kontinyen. Ok, Mr Speaker. Mersi. Mon kapab rekonmanse si i pa'n konpran. Non, kontinyen, Onorab Larue. Mon kontinyen. Ok, Mr Speaker, mersi. Sa bann fasilite i deza la, me STC i bezwen reget sa bann lezot servis ki pe ofer ki pa form parti son manda e delivre bann pri ba. Mr Speaker, annou pa reenvant larou. Si zot deside servi sa model no frills, parey lakonpannyen apele Lidl, parey mon'n dir, zot kapab reprodwir li dan bann rezyon otour Mahé, tel ki dan Nor, Was, Les e Sid, e lo nou de zil pros. E apre, zot bezwen get dan en servis transportasyon pour konekte sa servis avek kominote. Mr Speaker, en biznes ki fer zis 1.68% profi, Mr Speaker, letan nou get son turnover, i kler ki gaspiyaz, move planifikasyon, bann lentere egois, e la nou vwar lentere sa parti politik o pouvwar ki'n abiz konfyans sa pep. Parti Lepep i annan ase lokipasyon pour clean up zot akt. Zot bann akt egois ki zis yer Onorab Henrie in devwale pa fer sans pour bann manm lot kote. Sanmenm sa STC ki zot fer krwar zot pa pou sanz son fason fer biznes pour ed malere. Kan sa ler la, zot pe zis protez zot bann byen malaki. Mr Speaker, olye met presyon lo zot Gouvernman pour aret sa bann labi lo pep Seselwa, Chairman Brans Parti Lepep ki fek ganny elekte sorti Praslin, i vin tir mon portre kan mon ti ape fer resers dan STC Hypermarket. Mwan mon vin fer mon louvraz, li i vin met demagozi dan solisyon en parti serye. Olye koze pour amelyore, zot prefere defann sa ki mal. Onorab, Onorab, ou lentervansyon fer referans avek Mosyon? Mon ti dan STC pe fer mon resers, Mr Speaker, mon ti pe fer mon travay. Wi, wi, wi. Mon pe ekout Speaker. Order, order, order! Fodre ki ou entervansyon i refer to the motion. Ok? Ale kontinyen. Eskize Mr Speaker, mon ti pe fer relevans ek mon bann resers ki mon ti pe fer. STC i dir pa tir portre dan son magazen, sa msye Praslin i vin kas lalwa. Sa ta sekirite R30 mil par zour pa ti pe fer son travay sa zour. Be STC akoz i anpes tir portre? Letan bokou dimoun in servi portre pour montre bann defayans servis sa letablisman lo medya sosyal. Olye akey sa bann lobzervasyon sorti kot konsonmater direkteman, ankouraze e amelyor servis, zot vin adopte en sistenm diktater. Sa osi i en keksoz ki zot bezwen sanze. Ekout piblik Seselwa, zot la pour sa zot. Moto sa lakonpannyen i STC values your trust. STC i met valer lo ou konfyans. Mon kit sa la, Mr Speaker. Eski se sa ki Gouvernman i sipoze pe fer? Gouvernman i en fasilitater, i la pour ed son pep viv dan pli bon opsyon posib. Me nou vwar nou pe fer biznes kont sekter prive olye rod en fason pour vin enn ki delivre lo son bann promes. E la son manda i kler, se pour anmenn bann prodwi a en pri pli meyer marse pour tou Seselwa. Mersi Mr Speaker.